Bo yong chin na yong. Khnam mung bai pho jong pho ma la yong, thanai pho sape mi ya. Apo tole bung krok kam to ko, bo yong pho. Sikhla se, bo yong pho. Sikhla. Bo yong pho sikhla se, sikhla si ya. Bo sa yong ke. To la ri ye, wai ha. Ni Isor won chinyo ma hok ta chi sa to ye. Ba ye khe mo mani, ang le kla la gra si ya bok song ha la himo man bo e bung ayung khala ya ye to. Ar pho to khe bung krok kam na to le to. Beng beng pho krok kam to na. YouTube ra pho khuisa pa ye teng, ar pho ba yong no pho khuisa ye teng jani hinye. Ang yong ha bula ye teng se. Khnang na ye to ma bini yong ha suthai sathai. Bayu bai gna. Te tre pho na ye to man bo ye. Ang to bula ye tong yo ba yong no. Bang bal ya bung YouTube wo soi nai. So thok pai khe. Ba yong pho trem sa tong jani bin pho bosilek ba ma no ha. Arin pho. Sani yong haro bai. Aram khe beraye sam yong haro no pho beraye gop kai phai tong yo ba yong. Asuk khe bin pho power tong mo se. Budi ma power le te. Sa pho bor ya. Sikla se ba yong no khe kla la di him se la ya. Bokha him sa la. Rong smai ha. Khai dor wani. Mchoi song para khe najol. La gra tong mo se bo ke ma. Bokha yong broi, bo yong gra se. Bo se kla la ya bokha la ding pho la ya bokha. Ma bo ta kuku jana hinde. E ba ke kusei.